Kujataani nunap panernera savaatilinnut ilungersortitsivoq. Nunap panernera ukiuni kingullerni ajornartorsiutaaleraluttuinnarpoq. Ivikkammi katersortakkatik ikinnerusalermata nunanut allanut ivigarsiniartariaqalersarput. Tikisitsinerusalernikuuvoq allatut ajornartut. Marlunngornermi Qanorooq qulequtarisarput kingusinnerulaartukkut tikissavarput, isiginnaarluarisi. Peqqinnissaqarfik ataatsimut isigalugu aningaasameerpoq. Aappaagumut aningaasanut inatsisissatut siunnersuummi taama allaqqasoqarpoq. Taamaattumik Naalakkersuisut peqqinnissaqarfinnut amerlanerusunik aningaasaleeqqinnissartik siunnersuutigaat. Napparsimasut amerleriaateqarneri katsorsaariaatsit nutaat nakorsaatillu akisunerusut aningaasaliinerunissamut siunnersuuteqarnermi tunngavilersuutaapput. Aningaasanut inatsisissatut siunnersuut qimerlooraanni Dronning Ingridip napparsimavissuanut aningaasaliissutit 10 millioner koruuninik amerlillugit aningaasaliiffigineqassasoq siunnersuutaavoq. Aammali napparsimasut pianartumik angallattariaqarnerannut atorneqartussanik 13 millioner koruuninik illikartitsinissaq siunnersuutaalluni. Taamaattumik peqqinnissaqarfiit aningaasartuutaasa amerligaluttuinnarnerat annikillisikkumallugu Naalakkersuisut pinaveersaartitsinerit suliniutiginiarpaat. Pinaveersaartitsinermut suliniutit ilagaat angajoqqaanngortussanut suliniut taaguuteqartoq Manu. Aningaasat 6 millioner koruuniusut meeqqanut inunngujaarsimasunut aamma nakorsiartarfimmi peqqissaasunik ineriartortitsinissamut aammali suliniutip Manup allinissaanut atorneqartussatut immikkoortinneqartussatut siunnersuutigineqarput. Naalakkersuisut aningaasanik ilaatigut suliniummut Manumut immikkoortitsinissamik siunnersuuteqarnerat maani angajoqqaanngortussanut ilinniartitsisarfimmi iluarisimaarneqarpoq. Jamen, det hilser jeg rigtig velkommen. Ilassilluaqaara nuanneqaarlu. Pilluaritsi angajoqqaanngulerissi torrak. Suliniut Manu tassaavoq angajoqqaanngortussanut Nartunerai aallartippoq. Tamanut piareersarnissamik aamma naalungiarsuup qaammatinik arfineq-pingasunik qaammateqalernissaata tungaanut qanoq pineqarnissaanik aqqutissiuussineq. Og det vil sige, at når allerede moren Anaananngortussaq naartuleruni taava aappanilu juummumukarnerminni angajoqqaanngornissamut piareersarnissamut neqeroorfigineqassapput. Tassa inersimasut perorsaaneranni aqqutissiuussinissaannut neqeroorutaavoq. Så det er et voksenpædagogisk tilbud. Meeraaqqammi inunngornerminniit toqqissisimanartumik avatangiiseqartinneqarunik siunissami inuunerminni ikorfartuutigilluarsinnaammassuk. I og med, at hvis vi får børn Meeqqat inuusuttullu toqqissisimanartumik alliartortut ilikkarniarnissartik ajornannginnerutittarpaat. Taakkulu aamma ilinniagaqalertarput imminnullu naleqartinnerusarlutik. Siusinaartumilli iliuuseqartarnissap aamma inuiaqatigiit aningaasaqarnerannut iluaqutaasinnaasorineqarpoq. Tassami meeqqat toqqissisimasumik peroriartorsimasut siunissami napparsimanissamut aamma atornerluisunngornissamut ilimanaateqannginnerusarput. Så rent samfundsøkonomisk Inuiaqatigiinni aningaasaqarneq eqqarsaatigalugu pinaveersaartitsinerup iluani iliuuseqarnissaq pingaaruteqarpoq. Taamaammallu meeqqat inuusuttullu eqqarsaatigalugit Manu tapertaalluarpoq. I forhold til børn og unge. Suliniut Manu nunarput tamakkerlugu atorneqarpoq. Annertunerulersissallugulu suliniutit ingerlapput. Taamaammallu siusinaartumik iliuuseqarniarnermi alaatsinaaffigineqarneq suliniummi aqutsisup iluaqutaasinnaasoraa. Jeg er rigtig glad for, at Politikkikkut eqqumaffigineqaratta nuannaarutigeqaara, ataatsimoorlutami kivitseqatigiikkutta angusassarput pitsaanerussaaq. Vi står sammen om det her for at løfte, desto bedre. Manu maanna inoorlaanit arfineq-pingasuni qaammatilinnut angajoqqaanut suliniuteqartarpoq. Suliniutilli annertusineqarneratigut marlunnik ukioqalersussanik angajoqqaasut siunnersorneqartarnissaat siunertaavoq. Ilulissani angut 21 ukiulik toqutseriarsimasutut pasineqarluni politiini tigummigallarneqarpoq. Ilulissani najugaqarfiit ilaanni savilersortoqarsimaneranik politiit arfininngormat ullup qeqqata siorna aqqarnup missaani kalerrinneqarput. 17-inillu ukiulik niaqqumigut savimmik apineqarsimasoq apuunnerminni paasivaat. Tamatuma kingorna 17-inik ukiulik Nuummut Dronning Ingridip napparsimmavissualiaanneqarpoq sulilu perululluni. Toqutseriarsimasutut pasineqartoq eqqartuussivimmut sapaatiummat sassartinneqarmat ulluni 25-ni tigummigallarneqarnissaa aalajangiunneqarpoq. Susoqarsimaneralu politiinit maanna misissorneqaleruttorluni. Avaleraasartoorniarneq ingerlalluarpoq tunisallu amerlisimallutik. Aalisariutit 13-it Tunumi maannamut avaleraasartuut pisarisaat 35.755 tonsiupput. Pisarineqartut siornamut naleqqiullugit 101 tonsinik amerlanerullutik. Amerlanerusunik avaleraasartoorniarnissaq anguniarlugu avaleraasartoortassiisoqaqqittussanngortoq aalisarnermut piniarnermullu naalakkersuisoq Karl-Kristian Kruse tallimanngormat aggustip 18-ianni aalajangerpoq. Avaleraasartuut ingerlatseqatigiiffinnit aalisarneqanngitsut 8.500 tonsit ingerlatseqatigiiffinnut allanut agguagassanngorlugit pisassiissutaapput. Ingerlatseqatigiiffiit agguaaffigineqartut tassaapput Arctic Prime Fisheries 3.000 tonsinik, Arsuk Food 500 tonsinik aamma Sermilik 500 tonsinik pisassinneqartut. Maannakkullu Islandimi pisunut saassaagut. Arnap Islandimeersup toqutaaneranut eqqartuussineq pingaarnerpaaq ippassaq aallartittoq ullumikkut aappassaa ingerlanneqarpoq. Ullumi eqqartuussinermi paasissutissat upernarsaatit nakorsap misissoqqissaagaa saqqummiunneqarnerupput. Ilaatigut eqqaaneqarpoq Birna Brjánsdóttir kiinnamigut arlaleriarlugu sakkut atornagit annersarneqarsimasoq aqqunartitersimallunilu. Toqussutimanik misissuisartoq Tysklandimeersoq misissueqqissaarsimasoq aamma oqaluttuarpoq qingaatigut isaata talerperliatigut kiinaatalu illuatigut tilluarneqarsimasoq. Kiisalu qungasiatigut qiminneqarsimanermut takussutissaqartoq. Inernilerpaalu annersarneqarnermini biilimiissimanera biilinik aammik nassaartoqarsimammat. Ilimagalugulu Birna biilit issiaviisa tunorlermi talerperlermi issiasimassasoq annersaasorlu aquttarfimmiissimassasoq saamerlerminillu tilluarsimassallugu. Kingornalu suli uumasoq imaanut iginneqarsimalluni. Pasineqarsimasup aappaa tassa tigummigallagaajunnaarsup pisumi persuttaanerup nalaani biiliniissimanissaanik takussutissaqanngilaq. Eqqartuussineq septembarip aallaqqaataani nunatta nalunaaqutaa naapertorlugu ullup qeqqanut nanginneqaqqissaaq. Massakkullu aalisarnermut. Aalisarnermut inatsisissatut siunnersuut oqallisaaqisoq saassavarput. Raajartassiissutinut aaqqissuusseriaaseq 1991 tikillugu atorneqartoq uterfigineqassasoq Naalakkersuisut siunniuppaat. Raajartassiissutit inunnit ikittuinnarniit maanna pigineqarnerat unitsinniarneqarpoq. Raajarniallu amerliseqqinneqarusupput. Soorliuna inatsit maanna atuuttoq atuutilersinneqarsimasoq, tamanna paasiniarparput. Taamani 1980-ikkut naajartornerani aalisarnermut inatsimik allannguinermi qanimut suleqataasup maanna aalisarnermut inatsisissap tusarniaassutigineqarnera pissanganartippaa. Det er meget spændende, synes jeg. Det Maanna pisut soqutiginartorujussuupput, aamma politikerit qanoq inerniliinissaat pissanganarluinnarpoq. Det bliver meget spændende at se, hvad politikerne ender med. 1970-ikkut 80-ikkunnilu EF-imi ilaasortaanerup malitsigisaanik nunatta imartaani raajarniarnerujussuaq qatsunneqarmat nunarput EF-imiit 1984-imi ilaasortaajunnaarpoq. Taassumap kingunerisaanik nunarput aalisarnermik tunisassiornermillu maleruagassaliortariaqalerpoq. Aalisarnermillu ineriartortitsineq sukkaannavik pilerpoq. Måske allerede i 88, der kunne vi tydeligt se, at 88-imi oqooqaaq aalisartorpassuaqartoq takusinnaalerparput. Tassa raajaqassutsimut sanilliullugu amerlavallaarujussuartunik aalisariuteqarpoq. Taamaammallu Jens Paulsen allallu suleqatigisimasani peqatigalugit inatsisissamik suliaqarlutik aallartipput. Så det blev meget tydeligt, at vi blev nødt til at gøre noget. Og Iliuuseqartariaqarnerput ersarissorujussuarpoq. Qanoq iliortoqarsinnaaneranik tassa allaffissornikkut suleriaatsinik atorsinnaasunik saqqummiussisoqarpoq. Sukkasuumillu inissinneqarpoq. Siunnersuullu 90 naajartornerani akuerineqarluni. Inatsisip atuutilernerani aalisariutit pingajorarterutaannanngortinniarneqarput. Tamannalu pisassiissutit tunineqarsinnaalernerisigut pisinnaalerpoq. Aalisariutillu pingajorarterutaat aalisarunnaarput. Inatsisip sunniutaa sukkanaarneqarpoq. Ja, det gik faktisk ret stærkt. Meget hurtigt. Sukkasuumik ingerlavoq. Naatsorsuutigisinnaasatsinniilli sukkaneroqaaq. Ingerlalluarpoq. Kikkulli tamarmik taamani nalugunanngilaat allannguinissaq piffissanngortoq. Inatsisip 1991-imi atuutilersup kingunerisai inatsimmik ilusilersueqataasup iluarisimaarpai. Og det gjorde, at Inatsisip kinguneraa inuussutissarsiorneq ullumikkut peqqinnartumik, eqeersimaarnartumik, sinneqartoorfiusumillu aalisartoqalermat. Ingammik raajarniarneq eqqarsaatigalugu. Maanna aalisarnermut inatsisissamut siunnersuut arlaleriaqaluni allanngortinniarneqartartoq septembarip tungaanut tusarniaassutigineqaleruttorpoq. Korea Kujalliup sakkutuuisa ukiumoortumik sungiusarnerat Amerikamiut danskillu sakkutuuiniit peqataaffigineqartoq ullumi aallartippoq. Sakkutuut sungiusarnerat akerliuffigalugu eqqissinissaq anguniarlugu akerliussutsimik takutitsisoqarpoq. Tamanna pivoq præsidentip allaffeqarfiata aamma USA-p Korea Kujallermi aallartitaqarfiata silataani. Qaartartorsuit atuumitortut atorlugit sorsuttoqalernissaa aarleqqutigineqarpoq. Korea Avannarliullumi pisarneq malillugu qisuariarnissaa naatsorsuutigineqarluni. Tassa oqaasiinnakkut imaluunniit missiilinik aallartitsinikkut. 지금 한미 군사 연합 훈련이 오늘부터 시작이 됩니다. Sakkutuut sungiusartarneri annikillineqartariaqarput imaluunniit sungiusartarunnaartariaqaraluarput. Tamanna eqqortuliornerussagaluarpoq. Tassami Koreap qeqertaasartaani aaqqiagiinngissutaasut ajoreersut Korea Avannarlermiut puffassaarineratigut ajornerulersinnaapput. Europami aamma Afrikap avannaani naalagaaffiit isertortumik paasiniaasartui suleqatigiilluarnerusariaqartut Italiamiut nunanut allanut ministeriat Angelino Alfano isumaqarpoq. Barcelonamilu peqqarniisaarniat sisamanngormat saassussiffigisaanni eqqaaniaanermi ima oqarpoq. Noi abbiamo pianto Tamanna pillugu Spaniamiut naalakkersuisui sulinitsinni oqaloqatigaagut. Immap Akullersuup illuatungaani naalagaaffiit isertortumik paasiniaasartuisa sungiusarneqarnissaannut ataqatigiissaarinissaq oqaloqatigiissutigaarput. spagnolo e di questa comunità di Barcellona. Spaniami sisamanngormat saassussinermi Barcelonami La Ramblami biilinik angisuunik inuppassuarnik perlaarisoq 22-nik ukiulik Barcelonamiit 45 kilometerinik kippasitsigisumi politiinit ippassaq aallaaneqarpoq. Barcelonami La Ramblami kingornalu Cambrilsimi saassussinermi inuit katillugit 15-it toqutaapput. Five, four, corona, three, two, one, there it is! Final countdown. Seqernup pulanera USA-mi ippassaq ussatigineqavissorpoq. Nunami unittoorluinnaasavissimavoq. Seqernullu pulasarneranik soqutigisallit qilanaarsimaqisut ilaat timmisartumut ilaallutik isiginnaarput. There's the diamond ring! This was number 12 for me, folks. Aqqaneq-aappassaat pulasumik takuvunga. Aqqaneq-aappassaariarlungalu aatsaat taama pikkunartigisumik misigaara. Seqernup pulanera aatsaat taama amerlatigisunik isiginnaarneqartoq Wall Street Journal allappoq. Seqernup pulanera nittartakkani naapittarfikkut 11 millioneriarluni sapaatip akunnerata ingerlanerinnaani allaatigineqartarsimasoq Talkwalker Inc-ip misissuinerani paasinarsivoq. And to those on the plane that got to share this wonderful experience today, cheers. Hear, hear, cheers. Ukiuni kingullerni nunatta kujasinnerusortaani upernaakkut sialoqassanani nuna panertaqimmat savaatillit ilaannut pingaartumik Tunulliarfimmi savaatilinnut tamanna kingunerluppoq. Ivikkat ikinneroqisut katersorneqartalermata savaatillit ilaat nerukkaatissanik nunani allaniit amerlanerusunik allatut ajornartumik tikisitsisariaqartalerput. Jørgen Knudsenip Qassiarsuup eqqaani savaatillit aqqaniliusut akornanni sammisumi savaateqarpoq. Ivikkerinerup naligaa ivikkallu ima ittut poortorneqarlutik katersukkat ukioq manna ikinneroqaat. Maannakkut 90-ingajaaviippugut. Tassa affaaqqajanngitsilluni. Suli killuassaqaraluarpunga. Neriuppunga 30-mik sinneqqissallugu. Siornatigummi ivikkat katersorneqartartut amerlanerujussuusaraluarput. Tassami siornakkinnami panernersuanagikkamik. Tassa 200 tikissinnaagamikkit ajorneq ajoraluarpoq. Nalinginnaasumik. Kisianni panernersuanngikkallarmat tassa 400-500 tungaanut inuugaatissaqartaraluarpugut. Ivikkerisoqareerpat savarniarnissaq tullinnguuppoq. Ivigartarnerluttarnerlu savaaqqamut aamma sunniuteqartarpoq. Tassami kingunerluutigivaa sava immaqa ataasilinnerulernerinut taava sava mikinerulernerinut. Taamaalilluni annaasaq alliartuinnarnikuuvoq ukiut qulit iluanni taamaakkajaaginnarluni. Upernaakkut panernersuaqartarnera narsaatinik allileriniarnermut aamma aporfiuvoq. Juunimi panernersuarneq aallartikkajuttarpoq taamaakkami tassami taassuma nalaani nutarterissagaanni panerpallaarluni. Tassa ilungersunaqaaq taamatut nalaataqaqattaarluni ukiut tulliit arlalinngulersuni. Pilertarian ajaran. Savallu ukiumi inuussutissaasa Pun ulikkaartaarmat. Ivikkat saniatigut nerukkaatissat ima ittut kimittuunik taaneqartartut amerlanaarlugit savaatilinni tikisinneqartariaqartalersimapput. Tikisitsinerusalernikuuvoq allatut ajornartumik. Siornami aamma ikiorsertilluta immikkut nerukkaatissat tikisitsinikuuvugut ukiut panernersuup piliaani. Aalisakkanillu qajuusaasiat aamma nunguttuaannalersimapput. Fiskemel uggornaqaaq. Fiskemelissaarunnikuugatta. Tassami peqartaraluarpoq piumaneqarnermut akisuukuluutillu nunguttaramik. Savanullu nerukkaatissat kimittuut pisarnermiit amerlanerit Jørgen Knudsenip ukioq manna aamma piniartariaqarsimavai. Soorunami pinerit tamaasa piniaraangatta sippulaarlugit piniartuaannarpugut. Nunguttuunnginneq anguniarlugu. Kujataanilu savaatillit ilaat suli ivikkanik killueqquttussaammata nerukkaatissanik nunani allaniit piniaqqittoqartariaqassanersoq nunalerinermut siunnersorteqarfimmiit akissutissaqartinneqanngikkallarpoq. Kujataani Narsami Nanortalimmilu arsaattarfiit ivigaasanik qallersorneqarnissaannut suliat pilersaarut malillugit ingerlanneqaleraluartut Qaqortumi arsaattarfiliarineqartoq naatsorsuutigisamiit qaartiterneqarnerusariaqarmat suliaq uninngatinneqarallarpoq. Qaqortumi arsaattarfissap sammivia allanngortiterneqarmat suliarineqarnera naatsorsuutigisamiit pisariunerusoq Kommune Kujallermiit aamma ilisimatitsissutigineqarpoq. Taamaakkaluartoq suliaq ukioq una naatinnagu naammassiniarneqarpoq. Maannakkumut pilersaarutit malillugit soorunami ingerlanneqarneri ukioq manna naammassisissatut pilersaarutaapput taamaattumik aamma ukioq manna naammassineqarnissaa suliniutigineqarpoq. Kinguaattoortoqassappat taava soorunami tassanngaanniit sulineq ingerlariaqqikkumaarpoq. Narsami ivigaasanik arsaattarfissaq septembarip 13-ianni naammassineqassaaq Nanortalimmilu kingusinnerulaartukkut naammassiniarneqarluni. Tamakkuupput unnumut nutaarsiassaatigut, aqagu takoqqissaagut, unnussiorluarisi.